Sam award ka JSM ia ki ba pass bha ha une u snem 2021, bad ka don ka jingkren kaba lyngkot. U President Barangbah ka JSM. Da em u hadien chi council na kyrmen wa na pyrdi yong phi ki aba angnud. Ba to ka JSM dang thok biang ya phi. To tang kam kini ka dak donhi ka burom ya phi, ka chlur ya phi, hynrei ka burom ya phi dak ka ka burom u kru. Ka jingkren u Doctor P Nongtdu, u principal jong ka Jaintia Eastern College. Kiwa da kreh chitom phi, kiwa da pynlut por phi, khamtam ha kini ki snem kiwa da dep, ar snem. Wa ym yoh u lai tikna cha ki skur ki yong phi. Bad da pynemkam bha i da kitai ki online class. Boon na ki bru kiwa ym em sñiuh, em heini ki pra na kot heini la ym em sñiuh ki, sa la duna sñiuh. Mo? Kiwa ym em sñiuh. Hynrei da tip i u klam. Mana dai chun phi le, kini kiwa khlem sñiuh le, thied chun i ki. Hai le, sñiaw bang ki ya ka jinglong ka yong phi. Wa sñiaw suk ki ya ka ktien yong phi. Wa yoo suk ki ya rukom lai ka yong phi. Kan wa kap tæ, kwah ki u pynheh ya kani ka business ka yong phi. Thied ki ya ka chun na phi. Tang yong phi ki ym em kam thap ki ka ta. Ha khlem sñiuh le. Tæ ini kena wa dolai ma step ka wi. Kam ka tæ ka jingstad emkam. Ka jingkren u B Papang, professor ka Jaintia Eastern College. Ini ka plan ka yong phi, i kwah phi man. Tæ em na ki ong sir nga kwah man doktor. Tæ nga yoh khyrngiat o. Mai, tapi kamnu wan phi ha commerce, kwah phi lai. Kwah phi man doktor, man jied phi da ka line commerce. Tæ em man ong kwah man engineer. Tæ man nga yoh khyrngiat o. Tæ ong ki, ileh man jied phi da ka line commerce, kwah phi man engineer. Tæ man ong ki sir, ym tip iwa phah ki i na yung, ong ki apply heitai heitai na lai class heitai. Tæ yoh luti be ki tæ u man engineer ki da wa lai commerce. Tæ katæ man ko kawa bakla. Ma. Tæ nei tæ i daw emkam ko kani ka ong ki ka career guidance. Tæ ha ki skur ki u phær u phær, khamtam ki class 10. Ki skur toh u organize ki kini ki program toh u em ki kini ki khamtam cha kiwi kiwi ki sor. Ka jingkren u Dapoi Laloo, president ka MPUF. Before I start my speech, I would like to highlight few points. One is ambitious, B is brilliant, and C is concentration. Being a student, this thing is very important. U Wanteibok Pator, na ka Sawlyngdoh Higher Secondary School Mowkaiaw, 95.83 percentage. U Deibor Susngi, na ka North Liberty Higher Secondary School, 92.33 percentage. Wa da secure ka tebong point lipuli percent ha SSLC examination 2021. Shri Anisha Phawa from Good Shepherd Secondary School, Langbai, wa da secure ka tebong point lipuli percent ha SSLC examination 2021. Diwani Akwa Tho, na Saint Thomas Higher Secondary School, Shillong, wa da yoh khyndai phaw point lipli percent ha ka SSLC examination 2021. Dawini Rymbai, na ka Jingshai Mini Adventist English School, Biknadu, wa da secure 91.16% ha ka SSLC examination 2021. Ka Hamphang Sana na JNV Mukhla, Meghalaya. Wa da secure 89% ha SSCE examination 2021. Ka hijuri pole, Melody Symblai. Na North Liberty Higher Secondary School, Jowai, wa da secure 89% ha SSLC examination 2021. Euphrasia Dkhar, Saint Mary Mazzarello Girls Higher Secondary School, Jowai, wa da secure 89.66% ha ka SSLC examination 2021. Namika Susngi from North Liberty Higher Secondary School, Jowai, wa da secure 88% in SSLC examination 2021. Shri Pertulang Dkhar from Barato Presbyterian Secondary School, Barato, has secured 87% in SSLC exam 2021. Kevines Phawa from Sacred Heart Boys Higher Secondary School, Shillong, has secured 81% in SSLC examination 2021. Felicia Bareh, Saint Joseph Secondary School, Amlarem, has secured 85.16% in SSLC examination 2021. Ridami Phawa. 80.6 percentage. Iwa Kordor Nathar from Khliehriat Higher Secondary School, Khliehriat, has secured 80.6% in HSSLC examination. Wanmamok Phawa from Kiang Nangbah Government Higher Secondary School, Jowai, has secured 82.4% in HSSLC exam 2021. From Sohkha Government Higher Secondary School, Sohkha, has secured 83.50% in SSLC exam 2021. Judaris Laloo from Umkiang Secondary School, Umkiang, has secured 86% in SSLC examination 2021.